Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapangghi polè sareng channel Sang Pamertè. È kasempadhân mangkèn èngghi ka'dinto dân kaulâ bhâdhi ajhârbâ'âghi bhâb majas, majas, tor macemma sareng contona. Jujuk bisaos. Majas bhâbhândhingan sè kapèng sèttong. Majas perbandingan satu. Bhâjeng ajhâr dhâddhi mengka. Dhâri dân kaulâ, Sang Pamertè. Sè kabidhân, yang pertama, majas asosiasi. Abhândhingaghi duwâ' hal sè bhidhâ, nangèng èangghep samè. Membandingkan dua hal yang beda tapi dianggap sama. Tatengngerra bâdâ oca' padâna, padâ so, mara, akantha, kadhiyâ, marabut, prasasat, tor sasat. Ciri-cirinya menggunakan kata padâna, padâ so, mara, akantha, kadhiyâ, marabut, prasasat, dan sasat. Kana' rowa akantha bellèng kaojhânan, anak itu bagaikan pecahan kaca yang terkena hujan. La tèngghu mon èpètengnga marabut atèna tongngo. Kan? Lihat, jika digelapnya, seperti hatinya kutu busuk. Bhâdhânna lonjhur padâ so pang-pangnga listrik. Badannya tinggi, sama seperti tiang listrik. Majas metafora. Ngandhiyaghi pa-ponapa sareng sèttong hal amarghâ èangghep bâdâ sè padâ bhârâng ka'dinto sè padâ. Tatengngerra ta' aghuna'aghi oca' lantaran èghuna'aghi è karya sastra. Membandingkan apa saja dengan suatu hal karena dianggap memiliki sifat suatu barang yang sama. Ciri-cirinya tidak menggunakan kata penghubung, digunakan biasanya dalam karya sastra. Solat rèya pang-pangnga aghâma. Solat ini tiang agama. Gudhângnga èlmo panèka perpustakaan. Gudang ilmu adalah perpustakaan. Ronaldo panèka bintang bal-balan samangkènna. Ronaldo adalah bintang sepak bola pada zaman sekarang. Karaddhinanna Fitri andhâddhiyaghi abâ'na kembhângnga dhisa. Kecantikan Fitri membuatnya menjadi bunga desa. Majas personifikasi. Ngandhiyaghi pa-ponapa sè ta' anyabâ dâ' sèpatta manossa. Membandingkan apa-apa yang tidak bernyawa dengan sifatnya manusia. Arè lagghi' duka. Matahari masih merajuk. Ombak bâng-tabângan ka pèngghir sèrèng. Ombak kejar-kejaran ke pantai. Bulân tek-ngètek è sellana ondhem. Bulan bersembunyi di sela-sela awan. Majas alegori. Aghâmbhârrâghi sèttong hal kalabân kiasan, menggambarkan suatu hal dengan kiasan. Okarana jhâng-lanjhâng, kalimatnya panjang. Aghândhu' pan-saponapan kiasan nangèng manyèttong jhârna' tor katolès. Menggunakan beberapa kiasan, namun tetap menjadi satu, jelas, dan tersurat. Otegghâ manossa padâna laddhing, sajân èghângsè, dhâddhina sajân tajem. Otak manusia seperti pisau, semakin diasah, semakin tajam. Odi' nèka kadhiyâ ling-giling, tarkadhâng bâdâ è bâbâ, tarkadhâng senneng, tor tarkadhâng bâdâ è attas. Hidup ini bagaikan roda, terkadang di bawah, terkadang diam, terkadang di atas. Majas simbolik. Aghândhu' parlambângnga pat-sèpatta kèbân, bu-tombuwân, otabâ rang-bhârâng laèn sè matè èbhândhingngaghi sareng sèpatta manossa. Menggunakan perlambang sifat hewan, tumbuhan, atau barang yang lain dibandingkan dengan sifat manusia. Bâdâ oca' kèbân bhârâng tor tombuwân. Ada kata yang berupa hewan, barang, atau tumbuhan. Maksod dhâri okarana èpadhâpa' mar-samar. Tujuan dari kalimatnya bertujuan atau digambarkan dengan tidak jelas. Kana' rèya mara ola'na nangka. Anak ini bagaikan ulat nangka. Nè'-kènè' sakèng mara cabbhi lètè', kecil-kecil tetapi seperti cabai rawit. Rèng rowa ma' acolo' songay. Orang itu mengapa bermulut sungai? Majas metonimia. Aghuna'aghi tatengnger otabâ merek kaangghuy aghântè'è sèttong oca', è ka'dinto èsalèppaghi sèttong oca' paghântè oca' sè kapra dhâri bhârâng kasebbhut. Menggunakan atribut, tanda, atau merek untuk mengganti suatu kata. Di sini digunakan suatu kata pengganti untuk mengganti kata yang lumrah digunakan dari barang tersebut. Rè-saarèna sèngko' ngènom Aqua. Setiap hari saya minum Aqua. Eppa' ka kalakoannèpon ngastanè Honda. Bapak ke tempat kerjanya menaiki Honda. Kajuna èbuwâ' Fuso. Kayunya dimuat Fuso. Majas sinekdoke. Nyebbhuttaghi sabâgiyân kaangghuy sadhâjâna otabâ sabhâligghâ. Menyebutkan sebagian untuk semuanya atau sebaliknya. Ka'dinto èpanta dhâddhi duwâ'. Ini dibagi menjadi dua. Pars pro toto. Nyebbhuttaghi sabâgiyân kaangghuy sadhâjâna. Menyebutkan hanya sebagian untuk keseluruhan. Mulai minggu buru ta' nangalè robâna. Mulai minggu yang lalu tidak melihat wajahnya. Totem pro parte. Nyebbhut sadhâjâna ènghalè sabâgiyân bisaos. Menyebut semuanya, padahal yang dituju hanyalah sebagian. Indonesia acampo bi' Malaysia è final Piala AFF. Indonesia bertemu Malaysia di final Piala AFF. Majas simile. Abhândhingngaghi kalabân moddhâ kalabân aghuna'aghi oca' lantaran. Menggunakan atau membandingkan dengan jelas menggunakan kata penghubung. Moddhâ kalabân bâdâna oca' akantha, kadhiyâ, prasasat, tor parsasat. Jelas dengan menggunakan kata akantha, kadhiyâ, prasasat, dan parsasat. Robâna rèng binè' ghâruwa parsasat bulân pornama. Wajah perempuan itu bagaikan bulan purnama. Orèng rowa parsasat saghunong amarghâ ampon katekkan ongghâ hajji. Orang itu bagaikan mendapat keuntungan segunung karena sudah bisa naik haji. Lakè binè rowa akantha mi-imi. Suami istri itu bagaikan mimi. Majas alusio. Bhâbhândhingan sè aghuna'aghi parèbhâsan otabâ kiyasan sè pon lomrah èghuna'aghi. Perbandingan yang menggunakan peribahasa atau kiasan yang sudah biasa digunakan. Kana' rowa lakar wa-towa ajâm. Anak itu memang tua-tua ayam. Bândâbâsa molaè dhimèn mola èsambhât kottha tapay. Bondowoso mulai dahulu kala memang disebut sebagai kota tape. Majas antropomorfisme. Aghuna'aghi oca' sè akaè' kalabân manossa, nangèng èghuna'aghi dâ' bhârâng laèn. Menggunakan kata-kata yang ada kaitannya dengan manusia, tapi digunakan kepada barang tertentu. Dâunna ghâmbhâ' dâgâ lèbur ètangalè. Daunnya lebat sehingga bagus kelihatannya. Kancil lakar pènter. Kancil memang pintar. Kocèng sè duwâ' rowa karaggingan è pèngghir jhâlân. Dua kucing itu bertengkar di pinggir jalan. Majas sinestesia. Aropa'aghi majas metafora sè aghâmbhârrâghi sèttong hal sè akaèt sareng indra. Tatengngerra aghuna'aghi indra dâlem okarana. Merupakan majas metafora yang menggambarkan suatu hal yang berkaitan dengan indra. Ciri-cirinya menggunakan indra dalam kalimatnya. Sowarana cè' tennina. Suaranya merdu sekali. Èabâs-abâs pajhât manis robâna. Dilihat-lihat wajahnya memang manis. Majas antonomasia. Nyebbhut sèttong hal ta' kalabân langsung, anangèng aghuna'aghi sèfat sè bâdâ è lèsan kasebbhut. Menyebut suatu hal tidak secara langsung, tetapi menggunakan sifat yang ada pada objek tersebut. Sè lempo, si gemuk. Sè ghântheng, si tampan. Sè pècèng, si sipit. Sè raddhin, si cantik.